Doa lek pagi sokmo, hok duk ngaji sokmo tiak-tiak hari ni, ingat molek. Pak pekaro ni keno wak sokmo ni. Kito ngaji doh, ye pertamo, semaye. Semaye kito keno wak sokmo. Semaye fardu, semaye zuhur, asar, ngorik, isya, subuh, hok tu cerak lah. Pah tu tamoh sikit. Wi ado labo. Maye sunat gatek. Nah, maye sunat. Maye fardu, maye sunat. Semaye kito keno wak sokmo ni, ingat molek. Amale harie kito. สิ่งที่ kito ควรทำทุกๆ วัน Nah, satu, ado pak pekaro deh. Satu kito semaye. Ye keduo, baco Al-Quran. Baco Qure weh ye keduo. Ye keduo, ibu bapok, amale gapo hok kito molek wak tiak-tiak hari. Nok wi hidup kito ado berokat, nok wi hidup kito jadi molek, nok wi hidup kito selamat di hari akhirat. Nah, kito hidup di atah dunyo ni, wak pak pekaro ni, pertamo semaye, ye keduo baco Qure. Ibu bapok adik kakok semo, satu amale hok kito jange tinggal samo sekali. Keno wak sokmo. Hari ni wak, esok wak. Gapo weh? Amale baco Al-Quran. Dok, bakpo kito keno baco Qure sokmo? Satunyo kito baco Qure ni, bapok, Allah Taala wi hidup kito berkat. Hari mano ye kito baco Qure, hari tu Tuhe wi berokat hidup kito. Pah tu Qure kito baco hari tu tu, yo nok wak turun ko kito kebaike. สิ่งดีๆ จะลงมาในชีวิตของเรา Kebaike nok masuk dale rumoh kito, kebaike nok masuk dale hidup kito. Kito hidup hari-hari tu ado berokat, ado kebaike masuk. Bakpo ibu bapok? Sebab kito baco Qure. Kito keno wi ni, ibu bapok. Dale maso sehari hok kito hidup ni ke, supamo hari ni. Hari ni amik kito bangun tido, belum pado kito nok tido male ni, keno ado hok kito baco Qure. Nah, kito amik maso lek pagi pun tak po. Mugo lek pagi takdok wak gapo ke. Kito kijo tu pukul 8 lagi, kito gi kijo pukul 7.30 lagi. Lepah subuh, sudoh kito maye subuh, luwe ke maso tu ke. Takdok wak gapo ke, amik Qure baco. Nok baco suroh gapo, ustaz? Heh? Ustaz oyak kato baco Qure ke. Apo kito nok baco suroh gapo? Di sini ikut kito. Kito pana baco gapo? Kito pana baco suroh Yasin, kito baco Yasin. Kito pana baco surat Kade, kito baco surat Kade. Nah, baco Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul huwallahu ahad, Tabbat yada, Iza jaa nasrullah, Qul ya ayyuhal kafirun, Inna a'tayna, Ara'aital ladzi, Li ilafi Quraisyin, Alam tara kai. Nah, Wailul likulli humazatil lumazah. Kito pana baco, nah, suroh-suroh hok surat Kade tu, kito baco hok tu, sebab hok tu pun Qure. Ataupun baco Yasin pun takdok gapo. Baco Yasin sokmo, ustaz? Suroh lain kito, nah, kito pana gak baco juz 1, 2, 3, 4, tapi kito nok baco Yasin pun tak po. Nabi pun tok lare, buke kato, "Hei, tok leh baco Yasin sokmo pagi-pagi weh," takdok pun. Bahke ibu bapok, dale kitab ulama sebut, sapo-sapo baco suroh Yasin sokmo lek pagi, Allah Taala nok wi dio jupo denge beno hok dio suko hati. Allah Taala tok wi ore ni jupo denge beno hok wak wi dio susoh hati. Takdok. สิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นกับคนคนนี้จะไม่มีนะ Kalu kito baco Yasin sokmo tiak-tiak pagi. ถ้าหากว่าเราอ่านซูเราะห์ยาซีนทุกวันนะ Baco sokmo, ado setengoh ore tu baco lek pagi Yasin yo. Baco sokmo Yasin, pagi-pagi baco, pagi-pagi baco. Nah, Allah Taala wi ชีวิต kito ดีขึ้น ดีเยอะเลย ore panggil. Nah, molek banyok, buke kato sekadar molek dok. Molek banyok, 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 banyok. Ado setengoh ore tu wak amal lagu tu. Dok, pah ibu bapok adik kakok semo, kalu kito tengok kelebihe suroh Yasin hok dale kitab sebut tu, subhanallah. Pada nge hok tu yo, ibu bapok, kito make di hari akhirat. Hok kito guno hari akhirat pada nge hok suroh Yasin lah puaso bang. Dok, Allahumma salli ala Muhammad. Dale satu hadis Nabi sebut. Nabi kato guano? Nabi kato, "Inna likulli syai'in qalban." Nabi kato bahawasonyo bagi tiak-tiak sesuatu itu ado hati. Nabi kato ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีหัวใจของมัน Ado hati dio. Dok, manusio ado hati, binate ado hati. Dok, semo ado hati lako. จะมีหัวใจของเขา จะมีหัวใจของมัน Semo beno yak ado hati dio. Nah, pah tu, wa qalbul Qur'ani, dan hati Qure. Ha, dok. Hati Qure ni suroh gapo? Yo, suroh dale Qure ado 114 suroh. Amik yak suroh Fatihah, nah, sapa Qul a'udzu birabbin nas, 114 suroh ทั้งหมด. Nah, dale 30 juzuk, ado 114 suroh. Dale 114 suroh ni ke, suroh mano ko hok jadi hati Qur'e? Ha, ni wa qalbu, nah, Al-Qur'ani, hati Qur'e tu Yasin, suroh Yasin. หัวใจของอัลกุรอานนั้นคือซูเราะห์ยาซีน. Nah, wa man qara'aha, Nabi kato. Dan sapo-sapo baco suroh Yasin, baco sekali yo. Ni supo nga pagi ni. Sudoh maye subuh sakni kito baco Yasin. Baco suroh Yasin. Dok, sekali yo. Kataballahu lahu bi qiraatiha qiraatal Qur'ani asyra marratin. Allah Ta'ala wi pahalo kepado kito supo denga kito baco Qur'e 10 kali habih. Baco Yasin sekali, supo nga baco Qur'e 30 juh 10 kali habih. Tu pahalo kito buleh kalu kito baco Yasin. Allahu Rabbi, pah tak banyok ke? Ha, dok, ado setengoh ore tu yo tak baco lek pagi, yo baco lek male, lepah mogrek. Ha, supo nga male ni. Male ni male Maak, hari ni hari Komih weh. Male ni male Maak, yo baco Yasin lepah mogrek. Buleh. Nah, buleh pahalo supo nga baco lek pagi tu yo. Buke kato, baco Yasin lek pagi, buleh pahalo supo nga baco Qur'e 10 kali habih. Kalu baco lek male, dok, buke. Ikuk baco piye mano pun. Tok nanti baco lek pagi karo. Dok. Ibu bapok dan kakok semuo, Qur'e ni ke cahayo. Qur'e ni ke cahayo. Satu cahayo wi ceroh dale hati kito. Supo nga ni, supo nga โลก, supo nga dunio kito ceroh denga matohari, dok. Ceroh denga matohari. Ni supo nga ni. Kito tengok gamba, nah, pak penglang kito lake ni ke. Ado matohari ni. Matohari yo tubek pak lek pagi, ceroh habih dunio ni. Tapi matohari yo tok leh wak wi ceroh mato hati manusio. Mato hati manusio nak ceroh denga Al-Quran. Boh muluk kito baco pak, yo supo nga ado pelito dale hati kito, wi hati kito ceroh. So, wak wi hati kito ceroh. Yang keduo, wak wi kubo kito ceroh. Qur'e ni. Sebak tu Qur'e ni yo cahayo. Qur'e ni ke yo pelito. Yo wak wi, yang keduo pulok, yo wak wi hati kito ceroh so doh. Wak wi kubo kito tu ceroh pulok. Ibu bapok dan kakok semuo, kubo nak ceroh ni ke buke denga sebak pelito spotlight, buke sebak matohari culuh dah. Kubo puok kito, sumpah kito keno duduk dale kubo lako ni. Tak dok sapo tak mati, pun keno mati lako puok kito ni. Nati tunggu maso yo puok kito ni. Dok. Boh kito mati, demo pun usung mayak kito buboh dale kubo. Kubo kito nok ceroh denga Qur'e. Sapo-sapo yang mati tok baco Qur'e, kubo gelak. Pesta duduk dale gelak. Lagu mano kito raso duduk dale gelak? Allah, nah takuk. Belah duduk dale rumoh pun, pah dale kubo ke ado denga ula, ado denga binate-binate dale tanoh tu banyok mano. Kito biaso caku tanoh tubek dok? Ado denga ula, ado denga, nah, makedeh, ado denga, nah, banyok. Pah tu ado ula dale kubo tu. Pah tu takuk ko? Kito ke, misa kato kito duduk dale gelak-gelak ke. Pah tu ado supo nga, nah, ula mari lalu lisih nga tange kito. Serup. Kejuk kito, tepik kito. Ataupun ula, kito duk tido-tido, kito raso ado gapo duduk atah dado kito. Ha, dok. Ado raso gapo, kito pun tekuh pak. Keno supo kasa-kasa gini. Buko pelito pak, ula. Dok tido atah dado kito, kejuk. Bangun cah lopak kito. Ula pun kejuk lari cung. Tengok ibu bapok. Dale kubo esok, tak dok pelito, gelak cik. Ula gapo namo duduk dale kubo. Nah, kito tok napok. Allahu Rabbi. Kalu ado Qur'e, kalu atah dunio ni, pagi-pagi kito baco Qur'e, baco Yasin ko, baco suroh Taba ko, tok kiro lah. Kito duduk dale kubo tak dok menate buah, tak dok ula. Dale kubo kito, จะไม่มีงูนะ. Ula tak dok. Ula tak dok, kubo ceroh. Ni ore-ore hok mati doh kelo ni ke. Mati male ko, mati maring ko, ibu bapok, tok kiro lah. Yo tak dok baco Qur'e, yo nyesa. Nah, yo nyesa, duduk dale kubo gelak cik. Kalu yo buleh royak sa wi ore atah dunio ni ke denga, ibu bapok. Nah, yo royak kato, "He anok cucuku, he anokku, he cucuku, he biniku, he tok lakiku, he saingku." Bacolah Qure, bacolah Qure, sebab aku mari duduk dale kubo, aku tak baco Qure, aku nyesa, aku takut, aku keno sekso gitu gini. Subhanallah, ibu bapok. Ha tu. Sebab tu hok kito semuo ni ke, keno ado jugok amale hok kito wak seumur. Di antaronyo Qure kito keno baco. Ikut nak baco piye mano, tak adok บังคับ keno baco lek pagi sajo. Tak adok บังคับ keno baco lek male sajo. Dan tak adok บังคับ kato keno baco suroh hok ning sajo. Dok pun. Allah Taala sebut dale Al-Quran, "Ma tayassara minal Quran." Tu Tuhe royak. Apo? Tuhe kato, mu bacolah Qure hok mu nok baco. Mu nok baco suroh Baqarah buleh, nok baco suroh Yasin buleh, nok baco suroh Al-Waqiah buleh, nok baco suroh Taba buleh. Tuhe tak dok บังคับ keno baco hok ning, hok lain tok leh, tak dok pun. Ikut kito nak baco suroh gapo, Qul huwallah pun takpo. Qul huwallah pun takpo. Qul huwallah tigo kali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Pange kato baco Qure doh. Ha, tak nanti baco Qure, nak pange kato baco Qure, keno baco sapa duo pipi, keno baco sapa sepipi, dok pun. Wi mulut kito baco Qul huwallah, baco Qul a'udzu birabbil falaq, baco Qul a'udzu birabbin nas, pange kato baco Qure doh. Sebab Qul a'udzu birabbil falaq pun Qure, Qul huwallah pun Qure, ibu bapok. Subhanallah. Ha, pah tu nok baco piye mano buleh. Nok baco lepah Ngorik male Maak pun buleh. Nok baco lepah Isyo male Maak pun buleh, ikut. Buke kato keno baco lepah Ngorik sajo male Maak, bak ore beisyo habih doh. Dok. Ha, dok pun. Supo, nah, supo ado setengoh ore tu lah, ore beisyo doh, aku tok baco lagi, nah, suroh Yasin male Maak. Tak buleh baco lah deh. Buke lagu tu. Subhanallah. Nah, ibu bapok, ha, sebab tu ingak molek. Kito pakak baco lah ibu bapok semuo. Nah, Allahu Rabbi ya Karim. Baco-baco dah. Baco Yasin ko, baco suroh, nah, apo ni? Baco suroh, nah, Qul huwallah ko, ikut ah. Nak wi kito wak ama baco Al-Quran. Nah, itu di antaro, ibu bapok, Allahu Rabbi. Dok, pah tu amo nak pese so lah. Kito keno baco Qure untuk diri kito, so doh deh. Yang keduo pulok, kito keno wi anok-anok kito tu pana baco Qure lako, sungguh doh ni nok royak. Kalu kito ado anok, pah tu anok kito tak pana baco Qure, ore hok menyesa, ore hok, nah, sesa, ore hok รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย ni ore ibu bapok. Sungguh doh amo royak. Sebab kalu kito ado anok hok pana baco Qure, kito ibu bapok ning ke จะได้รับสิทธิพิเศษ lebih pado ore lain. Satunyo buleh mahkoto paka atah palo. Supo nge fok rajo-rajo, kito biaso tengok dok rajo-rajo negeri yo. Ore hok jadi rajo ke yo paka ke gapo atah palo, mahkoto. Ha, mahkoto ni gapo, มงกุฎ. Ha, yo paka มงกุฎ atah palo. Mako ibu bapok hok ado anok pana baco Qure, pah tu anok duduk baco Qure. Nah, ibu bapok ni buleh paka mahkoto tu bilo di pade Mahsyar esok. Hari akhirat esok rama manusio, pah tu malaikat pange kito. Mano nah, mabah. Nah, namo ni, namo ni, mari sini meta. Gapo malaikat ni? Tuhe wi hadioh kepado mung, mahkoto paka atah palo. Mahkoto hok ibu bapok paka di pade Mahsyar esok, di hari akhirat esok, cahayo dio tu sina neh. Sina lebih pado matohari. Fok kito semuo tengok matohari sina dok? Bercahayo dok? Ha. Mahkoto hok ibu bapok paka atah palo di pade Mahsyar esok bercahayo lebih pado matohari lagi. Lebih pado sina matohari lagi. So. Yang keduo pulok, Allah Taala akak derjak ibu bapok ni ke tinggi sapa syurgo hok tinggi sekali. Amo nok royak gini. Misale kato kito ibu bapok masuk syurgo, nah, sekada amale kito ado ke. Misale kato kito ibu bapok masuk syurgo ชั้นที่ 50. Misale nak wak wi kito napok gamba ke. Kito, nah, denge amale kito, denge semaye kito, poso kito, berzike kito, sedekoh kito, kito buleh masuk syurgo ชั้นที่ 50. Yo syurgo ni ke yo ado banyok peringkak, yo ado banyok ชั้น. Nah, misale kato kito ibu bapok masuk syurgo ชั้นที่ 50. Kito duduk syurgo, ha ning kito duduk semaye, duduk baco Qure, duduk gapo, buleh masuk syurgo tinggi ning deh. Pah tu ado hok tinggi pado tu lagi, tok leh masuk kito. Sebab apo? Sebab amale kito taro ning yo. Nah, kito masuk. Bak kito masuk dale syurgo ชั้นที่ 50 tu, misa tu. ชั้นที่ 50 nak wi napok gamba ge. Nah, malaikat Ridwan pange mari suruh tubek. Malaikat kato, "Hei ibu bapok, tubik-tubik maghi pado syergo tu. Hok mung masuk canti 50 tu, tubik, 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 tubik." "Tubik bakpo malaikat?" "Tubik tu. Sini buke tepak mung. Mung buke masuk syergo canti hasib ali. Mung masuk syergo hok tinggi pado ni." Kito ibu bapok ke, "Heh, geno malaikat gitu? Geno aku buleh naik tinggi lagi? Aku tengok semaye aku, poso aku, amale zikir aku, taro ni yoh. Pah geno aku buleh naik tinggi pado ni lagi?" Malaikat kato, "Allah Taala wi tinggi syergo kepado mung, hei ibu bapok, denge sebab anok mung duk baco Quran. Satu ayat anok mung baco Quran, Tuhe akak derjat ibu bapok, wi duduk tinggi satu derjat." Satu ayat, satu derjat. Duo ayat, naik pulok duo derjat. Tigo ayat, tigo derjat. Kalu anok kito hidup di atah dunio, baco 100 ayat saghi. Haghi ni 100 ayat, 100 derjat. Esok pulok 100 ayat, 100 derjat pulok. Kho tinggi, kho tinggi, kho tinggi. Satu ayat, kho naik satu derjat ibu bapok ha ni. Kito ibu bapok buleh kelebihe jugok denge sebab anok kito baco Al-Quran. Sebab tu ibu bapok, tok seh ko tupe anok kito wi jadi kito buleh masuk syergo kho tinggi? Heh? Tok seh? Pah nok tupe anok kito lepah pado mati di haghi akhirat esok ni, denge Quran ni. Pah kalu kito hata anok kito ngaji hafiz, ni, dah, anok kito ngaji hafiz Quran. Makno kato anok kito ingat Quran 30 juz. Anok sapo-sapo hok ingat Quran 30 juz, buleh tulung. Pah anok hok ingat Quran 30 juz tu, buke sekada ingat deh. Dio buat amal. Ha, dio turut perintoh Tuhe. Gapo hok Quran royak, yo turut, yo taat. Anok kito ingat Quran 30 juz, buleh tulung ibu bapok hok masuk nerako 10 oghe. Buke sekada ibu bapok, waris-waris dio. Misalnyo kato, nah, kito abah, kito ma masuk nerako, anok kito ibu bapok. Nah, anok kito tu, nah, hok ingat Quran 30 juz. Pah tu dio jago semaye, dio jago Quran, dio taat kepado Tuhe, jadi anok juruh lah. Anok hok ingat Quran 30 juz, buleh tulung ibu bapok hok keno masuk nerako. Misal kato kito, nah, kito ma, kito abah masuk nerako. Sebab kito tok tobat, kito wak saloh nge Tuhe banyok, anok kito jadi hafiz Quran, ingat 30 juz. Anok kito hok ingat Quran hak ni tu lah, nah, mitok nge Tuhe, "He Tuhe, aku nok tulung ma ku, aku nok tulung abah ku. Sungguh pun ma ku, sungguh pun abah ku, dio sak ni tu derhako kepado Mung. Tetapi aku nok guno สิทธิ์ aku, hok Mung wi kepado ku, Tuhe. 10 oghe hok Mung wi kepado aku, hok ingat Quran, tulung oghe lain." Mako anok kito hok ingat Quran hak ni tu, tulung kito ma, tulung kito abah, tulung kito kakok, tulung kito adik, tulung kito anok, tulung bih. 10 oghe nah hok wajib masuk nerako doh tu, tulung wak tubik, subhanallah. Haghi ni yoh kito tok napok anok ngaji ponok, anok ngaji hafiz. Apo kelebihe, apo kughe paksud. Di haghi akhirat esok napok nge mato lalu doh. Anok sapo-sapo takdok, anok ghama 10 oghe, anok ghama tujuh oghe, anok ghama limo oghe. Takdok soghe habuk hok pana baco Quran. Takdok soghe habuk hok ingat Quran. Haghi akhirat esok, kalu kito ibu bapok masuk nerako, anok tok leh tulung kito. Kito tengok ibu bapok oghe lain hok masuk nerako kali nge kito. Anok yo maghi tulung sapa dale nerako, anok yo maghi tulung. Kito tengok, masya Allah doh. "Mung ni ke hata anok mung ngaji hafiz?" "Ho." Allah, kito nyesa kito. Nah, kito duduk le nerako esok tu ke, kalu misalnyo masuk nerako. Kito nyesa. Duk mano anok ku, duk mano anok ku, duk le nerako jugok anok yo misalnyo. Wal iyazubillah. Takdok sapo nok tulung kito ibu bapok ha ni. Sebab tu hata, ha. Kalu takdok doh, anok kito besa lako doh, wak kijo lako doh, cucu ado, anok sedaro ado, hata ngaji ugamo. Ni setengoh oghe tu nete doh gi. Ngaji hafiz nok make gapo, nok wak kijo gapo, subhanallah. Dok, ha, jange mikir lagu tu, jange wia doh, ha. Pikir hok nok wak khenak. Nok khenak ugamo, nok khenak ilmu Isle. Kalu takdok sapo ngaji ugamo, takdok sapo ngaji hafiz, takdok sapo ngaji ponok, sapo nok jadi pemimpin sikit lagi? Hok demo duk nete, tok seng, tok, ngaji kolah hafiz, ngaji ponok, nok wak kijo gapo sikit lagi? Tak apo lo ni yo budok kito sagho. Sikit lagi, ba yo besa maghi nok wak kijo gapo? Nok make gapo, nok sagho bini bek no, nok sagho anok bek no? Sedak yo kecek. Kalu kito takdok sapo hata nok ngaji hafiz, takdok oghe jadi tok ime hafiz sikit lagi nok yak wi. Nok baco Fatihoh tu tok pana doh. Sikit lagi tok pana doh. Takdok, bakpo, takdok sapo hata ke, pakat nete lako ke. Nah, pah tu, nah, nok wak tubik hukum soe-soe tu takdok. Ha, ma kito mati, abah kito mati. Nok bagi sako. Ha, keno panggil oghe alim hok pana ilmu faraid, bab sako. Takdok sapo ngaji ponok ke, muga nete ke. Ngaji ponok nok wak kijo gapo, ha, siak kito. Kito nok bagi jago diri, tok keno make harto hare, siak kito. Dok? Ha, ni ibu bapok. Sebak tu, walaupon kito tok ngaji ponok, walaupon anok kito tok hata ponok, kito keno sokong oghe hok ngaji ponok. Oghe hok hata anok ngaji ponok, kito keno sokong, buke kato ko tu. Ha, ni nok wak wi masyarakat kito tu jadi. Ha, tu nok oyak. Jange wi ado, kalu misalnyo kato ado dale kalange puok kito hok mikir lagu tu, basuhlah pikir lagu tu. Jange wi ado. Subhanallah. Ha, Tuhe takdok ko, ibu bapok adik kakok semuo? Pah Tuhe janji doh kato Tuhe nok jaming. Tuhe nok jaming sediri rezeki oghe ngaji ugamo ni. Anok kito ngaji ugamo. Tuhe nok jaming, nah, nok jaming rezeki ibu bapok. Lepah kito, ambo nok oyak deh. Kalu misalnyo kato kito hata anok kito ngaji ponok, ngaji hafiz ko ngaji ponok, ibu bapok hok sanggo anok ngaji ugamo. Duik sekok deh. Sekok je kito kato. Dale kitab sebuk 1 dirham. 1 dirham ni ambo tok tahu gak tu brapo kok. Tapi 1 dirham hok kito ใช้จ่าย, hok kito belanyo kok jale ngaji ugamo, Tuhe wi pahalo lebeh baik. Nah, lebeh baik pado wak Kaabah 70 kali. Subhanallah. Dale kitab yang laing sebuk, Tuhe wi pahalo kepado kito supo denge kito sedekoh mah besa bukik. Kito amik duik kito 1 dirham. Kito kato 10 kok ataupon 100 kok. Pah kito dok sanggo. Anok kito ngaji ugamo, anok sedaro ngaji ugamo, kito pon minggu sekali, sebule kali, kito nah, halo duik 500 kok, 1000 kok. Wi anok kito, wi anok sedaro, wi oghe ngaji ugamo, buleh ado make. Tok keno kijo. Wi demo ngaji ugamo, sebak kito nok tupe maso depe. Dok, kito nok tupe, kito tok ngaji ugamo doh. Sikik lagi kito nok tupe dio. Wi kelik buleh ngaja, buleh jadi ime semaye gapo semuo tu. 100 kok, misalnyo kato 1 dirham ni ke 50 kok. Dok, 50 kok kito ใช้จ่าย, kito dekoh wi kepado oghe ngaji ugamo buleh make, ibu bapok. Kito buleh pahalo supo nge kito dekoh mah sute bukik. Tu pahalo Tuhe wi kito. Ibu bapok soghe mano hok dudok sanggo anok ngaji ugamo, ngaji hafiz, ngaji ponok. 1 dirham kito kato 50 kok, hok kito ใช้จ่าย tu, hok kito wi anok kito ngaji. Ni adik, ni awe, ma, nah, ma wi, nah, 500 kok. Ma wi 100 kok, ma wi, nah, 1000 kok. Wak make ko dudok ponok. Wak make ko dudok ko hafiz. Nah, ibu bapok. Nabi sebuk, dale kitab sebuk, namo kitab Hidayatul Muta'allim sebuk, supo kito dekoh mah sute bukik, pahalo kito buleh. Ni ibu bapok ado kelebihe yang sangak besa. Ha, ni ibu bapok, nok oyak wi tahu kepado puok kito. Sebak tu puok kito semuo, kalu misal kato anok kito nok ngapa Quran gapo tok ingak, tok rok, takpo doh, wi pana baco Quran takpo doh. Doh, sebak tulah ni, misal kato ma kito mati doh, abah kito mati doh. Heh, kito kawe anok semuo, ngajilah Quran wi pana. Bacolah Quran wi banyok. Sebak apo? Sebak Quran hok kito baco ni. Sebak Quran hok mu baco, he anok, buleh ko ma bah mu gatek. Buke mu baco Quran buleh di mu sajo tu. Buleh ko ma bah mu gatek. Di hari akhirat esok ma bah kito buleh pakai มงกุฎ. Buleh pakai mahkoto atah palo. Subhanallah. Doh, pah tu buleh dudok derajat yang tinggi dale syurgo, ibu bapok. Doh. Ha, ni kito nok balah kepado ma bah kito, hok dio pero kito mari. Hok dio dudok sanggo kito mari sapa kito besa, sapa kito มีงานมีการ มี nah ชีวิตที่ดี sebak ma kito abah kito dok pero. Dok? Ha, kito wak lagu tu, balah dio, baco Quran, ibu bapok adik kakok semuo. Subhanallah. Itu ingak molek. Sebak tulah ambo pese kepado diri ambo dan puok kito semuo samo-samo, dale tiak-tiak hari kito ni ke, amale yang duo kito keno wak sokmo, amale baco Quran. Yang pertamo amale semaye hok kito keno wak sokmo deh. Jange tingga ni. Yang pertamo semaye sokmo, maye fardu, maye sunat, wi ado gatek, koho-koho pon takpo. Nah, yang keduo baco Al-Quran. Baco Quran ni, nah, lek pagi, lek male ikuk ah. Wi kito ado jugo baco Quran. Doh, ha, tu di antaro.